En cada sonrisa de nuestros niños hay un futuro por proteger. La aplicación de flúor es una medida sencilla, segura y muy eficaz para prevenir caries, fortalecer los dientes y evitar dolores o complicaciones más adelante. Lleva a tu hijo a sus controles de salud oral y pregunta por la aplicación de flúor según su edad. Acompañar estos cuidados también incluye buenos hábitos en casa, cepillado tres veces al día, uso de crema dental con flúor y evitar alimentos excesivamente azucarados. Una atención a tiempo hoy es una sonrisa sana mañana. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Wane akulemeraaya nümüin wane jintüi tü aa'inmajasü nukuaippa waneepia. Otta müsia ju'lojule nai waneepia chi jintüikai süka tü flúor münakat, tü jo'lojiakat nai, aneerü sukuaippa waneepia, aa'inmajiraajatü suulia e'ikaajüin tü naikat, katsüinjatü sukuaippa aneerü otta jia suulia müliain nia mapeena. Pülü'üjapa chi jintüikai sünain tü nükontrolsekat süpüla ju'lojunüin nai, süna'nnajatüin nai, sü'itaanajatüin türa flúor münakat, süka nuuyase wane'ewai nukua. Pu'unirapa nia sulu'umüin türa süpüla ki'rainjachin nia, süpüla asepiiyaajaa, apünüintua süpüla ka'ikat, nu'lojuinjatüin tü naikat, süka tü crema o'lojiakat alii otta müsia tü flúor münakat, sa'akasü waneepia yalaala. Nnojoinya nüküinjachin püsiasü waneepia, jaa'inmajachi jo'uukai. Tü ji'rajeennüle maalü, aneerü nükalia waneepia, kulemateechi waneepia süpüla juyakat süpüshua. Pütchikat tüü sünainjee tü EPSIkat Anas Wayuu, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.